Loa kana we, Ali. Loa kana we, Ali. Ali, loa kana we. Au nggahi ita? Kanara. Ne'e kanara lao mada? Iyo. Di bade ba ita sa'e ya. Mada wati ne'eku mone ma ntau honda mburu, honda mbinca, honda karonto-ronto ndake. Ya. Mada ka ngupa mone ma ntau Honda KLX dan ma ore piti. Ya. Uta au ne'em. Siwe zaman ake sa'e, na ne'e mone ma ntau Honda KLX dan ma ore piti. Ya. Uta ne'em. Laina honda mburu, honda mbinca, honda karonto-ronto ita ake. Disa ne'e hunta siwe ita. Uta ne'em. Ne'e Honda KLX, ma mpingaku. Ita. Kone ma ganteng sa'e, ma ntausa honda mburu tiwara siwe ma ne'e. Kone mu bona ita, ma ntausa Honda KLX, na kamburu siwe. Di badep ita ya. Dokai ba mada honda mburu, honda mbinca, honda karonto-ronto ake. Dokai ba mada. Mada ku ne'e mone ma ntau Honda KLX dan ma ore piti. Mu badeku. Mu badeku. Eh, dou doho mone Mbojo ro Dompu ya. Aina berani ganggu la Jeje, tisi ntaumu Honda KLX. Ma ne'esi ne'e angi labo la Jeje, ntaupu Honda KLX dan ore pitimu ya. Tisi ntaumu Honda KLX, aina coba-coba ne'e angi labo la Jeje. Mu ringa? Mu ringa? Mu ntausa honda mburu, honda mbinca ndake, ti ca'u ba nahu. Nahu ku ngupa mone ma ntau Honda KLX. Di bade ba nggomi.